Mbuhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rong ya na pulung i Miri, mala kata hamayang. Do Miri, ma kapipi manu ya na lurima. La lodu nahu mbuhang manya parong ya na pulu manang. Mata ko kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na parongunda la lodu nahu rukuna ngerangu na tau tungu woka. Weling la Yakobu kawudu 5 ndalar 7 lupa la ndalar 12. Na papatandanda yedu yaka na ndalar 7, ba wana: Na tau tungu woka na paturung ba na patianya na rehi urang pamunjuru ai, dangu na rehi urang pawala-wala ai. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La luri nahu na madira maju, dangu mananya na mapakamang na pahangganda la luri. Na paturung nuna takali maruambanya ba ta hangganya na mapakamang la lurinda. Na paturung nuna yedu yaka na wuana na Ngahu Matua na maninya la luri. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I Yakobu la huratna yena, pani wananya rukuna pakul eti, rukuna paturung. I Yakobu na pangirawanya na tau tungu woka rukuna paturung la luri, la dalu patianya na pamai beli nai Miri. Rukuna paturung yana, nde dia baya kangudu patanjing. Tangaru ya na tau tungu woka, ma na paturungnya ba na patianya na hasilna. Na tau tungu woka na rama ya na tana, na tuandunya na bibitu, na mangahunya na tana ka na tumbu nuna na bibitu. Na piara ya na pingi ai ka ningu wuana. Rukuna mai beli nai Miri, nde ningwa na mapinya na rehi takana. Na paturung nuna, paturung na marama, nde na ngudu patanji. Yedu yaka hama na tau tungu woka. La dalu patiang nuna, kata rama dangu kata uru pahamuya na lurinda. Kata kapanduk la lurinda, dangu kata ngalanya na wuana la luri na mahamu. La dalu patiandanya na mai beli nai Miri, nyuta kata rimanya na lurinda. Kata malangu manu lai Miri dangu la angunda patau. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nahu nyuta ninda la patiang na mai beli nai Miri napa. Ia ba tunanu, matawa kata turung la dalu patiangundanya na mai beli nai Miri. Ta pakapanduk ha da etinda. Ambu kangudardu, ambu tamarianggang panjala, dangu kata tutur la dalu hanggandanya na mapakamang la lurinda. Amin. Mala kata hamayang. Miri, kapipi ari kana la dalu mbuhang manya palaku ya na pulung na pabadarong la lodu nahu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu a na pulung nai Miri, ambu maruamba dunya pa-like ya, pa-subscribe, dang pabirinya la angunda.